Kamera lo te Ipol delo mo dipoto. Ade mota, lo tiba mota. Pohama mota jurusan lo sakola titi di mota. Supaya me pitanga mota utiya binte wolo. Binte ma, binte molopolo. Jagung manis. Boyito. Delo tega apa boyito? Mana ya, odi-odi tala? Memang odi-odi tala lami, Om. Timanta hemeyai wolo beto gap, timanta hemeyai. Boti? Timanta hemeyai ta pilonawa mayi. Tan bajantang boti laku lega apa? Udung sama ngapu sama ngopo ulai. Itu ada uya. Napa ma ato? Laku li baba semo ja ontonga. Ada mereka? Tirina nose. Tahu titi ti cicin. Oleh Mances, hati malah kuliah. Ita ti sombiliye? Iya ma dede lo wamilo, ulo-ulo ti mahi dede lo wamilo, mulalitot mongoliyo sinte. Pontode mongoliyo sinti mopontode. Yo. Ma lahun kami liyo. Terus bilaliyan tai taholiyo lo titigaribu. Ulita ka uwita? Oh, bo utarin. Taula talati ta